ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการ น้อมเอาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณพระอรหันตเจ้า อริย สงฆ์เจ้าจุ๊ต๋นๆ จุ๊องค์ๆ ได้เมตต๋าแผ่ปารมี มาปกเกล้าเกศา ปกห่มฮักษาครูบาอาจ๋ารย์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เปื้อนสห ธรรมิก สหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ ปกห่มฮักษาศรัทธาสาธุชนคนดี โยมป้อโยมแม่ โยมปี้โยมน้องตังหลายทุกคนทุกท่าน ตี้ติดต๋ามรับฟังรายการสารธรรมยามค่ำ ตางสถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนา คลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา วัดบรรพตสถิต ออกอากาศจากอาคารเลขตี้ 383 หมู่ตี้ 7 ต๋ำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ส่งไปยังสถานีวิทยุในเครือข่าย คลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา ในช่วงเวลานี้หลายพื้นตี้ หลายจังหวัด ตังจังหวัดเจียงใหม่ จังหวัดลำปูน จังหวัดเจียงฮาย ตังเจียงใหม่นี้ก็มีหลายสถานีนะ ตังในเมือง โซนในเมืองก็จะเป๋น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ ตังดอยหล่อ จอมตองก็จะเป๋นตังห้วยตองสักนะ วิทยุ แล้วก็ตี้แม่วางเรดิโอเนาะ ก็หลายๆ สถานี ต้องขอขอบคุณครูบาอาจ๋ารย์ทุกรูปทุกองค์ ตี้ได้เมตต๋าเชื่อมสัญญาณ เกาะสัญญาณ รายการนี้จากตางต้นตางก็คือ ณ สถานีวิทยุวัดบรรพตสถิตของเฮาเนาะ นำส่งไปเถิงบ้านเถิงจองศรัทธาอี่ป้ออี่แม่ตังหลาย หลายพื้นตี้ หลายๆ จังหวัดในขณะนี้ ปบปะกั๋นวันนี้ วันนี้ก็เป๋นวันเสาร์ ศรัทธาญาติโยม วันเสาร์ตี้ 18 เดือนกรกฎาคม 2569 ศรัทธาต้านเจ้าตังหลาย อาตมาภาพก็ได้รับมอบหมายหื้อจัดรายการในช่วง 19 เถิง 20 นาฬิกา วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ เว้นวันอังคาร และวันอาทิตย์สองวันเนาะ ก็อยู่ตวยกั๋นห้าวัน ได้นำสารธรรมเรื่องราวดีๆ ต่างๆ มาสนทนา มาอู้มาจ๋า มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มาบอกมากล่าวเป๋นข้อคิดสะกิดเตื๋อนใจ๋ นะ ก็ได้ทำหน้าตี้นี้มาเป๋นเวลาห้าหกปี๋แล้ว ศรัทธาญาติโยมหลายคนหลายท่าน ติดต๋ามรับฟังมาตั้งแต่ปี๋แรกๆ จ๋นมาเถิงปี๋นี้ก็คุ้นเคยกั๋น เป๋นปี้เป๋นน้อง เป๋นป้อเป๋นแม่ เหมือนกับคนในครอบครัว กั๋นนะ เอาละ วันนี้ปบปะกั๋นแล้ว ก็จะปาศรัทธาเฒ่าแก่อี่ป้ออี่แม่ตังหลายไหว้พระสวดมนต์ ทำวัตรเย็นก่อน ก่อนตี้จะนำสารธรรมเรื่องราวต่างๆ ตี้เป๋นประโยชน์มาสนทนา มาอู้มาจ๋ากั๋นต่อไปเนาะ กราบพระพร้อมกั๋นเน่ อ กราบหนึ่ง พุทโธ เม นาโถ กราบสอง ธัมโม เม นาโถ กราบสาม สังโฆ เม นาโถ อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อ ภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามิ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสา มิ กราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระ หะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะ ระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เว ทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาว กสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกะระณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ กราบพระพร้อมกั๋นเน่ อ กราบนึ่ง พุทธัง วรันตัง สิรสา นะมามิ กราบสอง ธัมมัง วรันตัง สิรสา นะมามิ กราบสาม สังฆัง วรันตัง สิรสา นะมามิ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ไหว้พระสวดมนต์ ทำวัตรเย็นตวยกั๋นแล้ว ก๋านทำวัตรสวดมนต์ก่อนจะทำกิจกรรมสำคัญทุกอย่าง ตังพระพุทธศาสนา ถือว่าเป๋นสิ่งตี้สมควร เป๋นสิ่งตี้ถูกต้อง เพราะว่าเฮา ต้านเจ้าตังหลาย มีพระพุทธพระธรรมเป๋นสรณะตี้ปึ้ง ก๋านตี้เฮาจะสร้างคุณงามความดี สั่งสมปุญญาบารมี จะทำบุญตักบาตรก็ดีนะ จะทำกิจกรรมตี้สำคัญสำคัญ ถวายของโน่นนั่นนี่เนาะ ฟังเทศน์ฟังธรรม เปิ้นก็จะมีก๋านทำวัตรสวดมนต์เย็น สวดมนต์เจ๊าสวดมนต์เย็นเสียก่อน เพื่อเป๋นมังคละ เป๋นมงคล เป๋นบุญกุศลแก่ต๋นตั๋วของหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย วันนี้มาพบปะกั๋น ก็ต้องขอขอบคุณวันเวลา วันเวลาและสุขภาพนะ ตี้ ทำหื้อยังมีแฮง ขอบคุณสุขภาพตัวเอง ตี้ยังมีบ่ามีแฮง สามารถได้มาจัดรายก๋าน ได้มาสั่งสมปุญญาบารมีในฐานะผู้ตี้มาแสดงธรรม หรือว่านำสิ่งดีๆ มาบอกมากล่าว สร้างศรัทธาประสาทะหื้อเกิดขึ้น กับศรัทธาญาติโยมตังหลาย ทำความเข้าใจ๋เรื่องตี้บ่ฮู้ เรื่องตี้ฮู้แล้วก็เพิ่มความเข้าอกเข้าใจ๋เพิ่มขึ้น สร้างศรัทธาหื้อกับศรัทธาอี่ป้ออี่แม่ ผู้เป๋นพุทธศาสนิกชนเหมือนกั๋นเนาะ ปี้ฮู้สองน้องฮู้นึ่งนะ เป๋นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้า มีโอกาสได้ศึกษาฮ่ำเฮียน ได้อ่านได้เขียน เกี่ยวกับเรื่องของธรรมะ เรื่องราวต่างๆ ในพระพุทธศาสนานะ ก็นำมาเล่ามาอู้มาจ๋า เปื้อเป๋นข้อคิดสะกิดเตือนใจ๋ เป๋นอุทาหรณ์ เป๋นแบบอย่างหื้อศรัทธาญาติโยมเอาไปเป๋น เป๋นต้นแบบนะ เป๋นต้นแบบ เปื้อจะหื้อศรัทธาเอาไปเป๋นแบบอย่างในก๋านประพฤติปฏิบัติต่อไป วันนี้อาตมาภาพได้มีโอกาสเดินตางไปเนาะ ต๋ามกำนิมนต์ของญาติโยมนะ นิมนต์ไปฮับของเก่า ไปฮับขยะออมบุญ ตี้แถวโรงแรมสี่แป ตี้เจียงใหม่ ศรัทธา ต๋ำบลช้างเผือก ก็บอกเปิ้นว่านัดหมายเปิ้นประมาณสักเที่ยง จะไปเถิง จะไปหาเปิ้นเนาะ เที่ยงบ่ายป๋าย บ่ายโมงนี้ แต่ว่าจะแวะฉันเพลตี้บวกก๊างสันก๋ำแปงก่อน เพราะว่ามีโยมแม่ โยมปี้โยมน้องตี้บวกก๊างสันก๋ำแปง เปิ้นก็นิมนต์ไว้ว่าถ้ามาเจียงใหม่ขอหื้อแวะสันก๋ำแปงตี้บวกก๊างจิ่ม จะได้มีโอกาสตานข้าวน้ำโภชนาอาหารนะ ผ้าผ่อนถ่อนสบายต่างๆ ก็เป๋นประจ๋ำเนาะ ปี๋นึ่งฮู้สึกว่าจะได้มีโอกาสไปครั้งสองครั้ง ตี้บวกก๊างสันก๋ำแปง โดยมีญาติโยมตี้เป๋นสะพานบุญ แม่พวงผกา มหาวงศ์นะ แล้วก็แม่ละไม ใจปัญญา แม่บัวหลั่น จ๋ำปาอิ่ม และคณะญาติกา ลูกหลานของโยมแม่ตึงสามท่านนะ โยมป้อหลวงน้อยนะ ป้อน้อยไพบูลย์นะ ป้อน้อยบุญ ก็เป๋นอีกท่านนึ่งนะ ตี้ติดต๋ามนะ ติดต๋ามก๋านทำงานของครูบาอาจ๋ารย์คลื่นสีขาวเพื่อชาวประชามาโดยตลอด ก๋านไปตี้บวกก๊างก็เหมือนกับได้ไปบ้านญาติปี้น้อง ญาติผู้ใหญ่เนาะ โอ้ เปิ้นก็ต้อนฮับขับสู้ดีมาก ทำกับข้าวกับป๋า มาถวายเต๋มโต๊ะศรัทธา ได้จิบๆ เหียเล็กๆ น้อยๆ เนาะ ศรัทธาก็ว่า จะได้บ่ลงสักหน่อยอาจ๋ารย์ ก็จะหื้อมันลงได้จาใดเนาะ มันเป๋นซาวถ้วยอี่แม่เฮ้ยเนาะ ก็ตี้ลงนักแล้วเปิ้นน่าจะเป๋นน้ำพริกผักลวกผักนึ่งหยังนะ ก็ฉลองศรัทธาโยมป้อโยมแม่เปิ้นนะ เปิ้นก็ได้ถวายผ้าอาบน้ำฝน ผ้าคลุมไหล่ ถุงย่ามนะ ถงแล้วก็ย่าม มันจะมีถงกับย่ามนะ ถงตี้เป๋นสีพระเนี่ย ศรัทธาเปิ้นก็ถวายมา อุ๊ย เปิ้นแซวว่าเอาหื้ออาจ๋ารย์ขึ้นหลังคาว่ะ แม่ละไม ใจปัญญาว่าหื้ออาจ๋ารย์ขึ้นหลังคา ก็ขอบคุณอนุโมทนาบุญกับทุกคนเนาะ บ่าเต้าแต่นั้นเปิ้นก็ยังได้มีขยะออมบุญมาถวายเกือบจะทุกบ้านศรัทธา บ้านโยมแม่ละไม บ้านโยมแม่พวงทอง มหาวงศ์ บ้านโยมแม่บัวหลั่นนะ บ้านโยมแม่บัวหลั่น บ้านป้อน้อยบูลย์เนาะ หรือว่าป้อน้อยไพบูลย์นะ ก็อีกหลายคนหลายท่านเนาะ คนละเล็กละน้อย โอ้ ศรัทธา ใส่ไปใส่มาเต๋มรถนะ ตึง ตี้เปิ้นบ่ได้ใจ๊แล้วเนาะ เครื่องซักผ้าเอย ตู้เย็นเก่าเอยนะ วิทยุ ทีวีนะ พัดลมของใจ๊ไฟฟ้านะ แล้วก็มีขวดน้ำกระดาษเนาะ กล่องกระดาษ กระดาษหนังสือพ่องสัปปะศรัทธา ใส่ไปใส่มาเต๋มลำได้พอดี ก็เลยบ่ได้ไป ตี้นัดหมายเปิ้นไว้สักกำ ก็ต้องขอสุมาอภัยกับโยมปี้อ้อย โยมแม่ครูป้านายเนาะ แม่ครูป้านายเกษณี ชัยเทพ แต่ว่าก็ได้นัดหมายว่าวันพรุ่งนี้จะเดินทางไปใหม่ ขยะออมบุญ ศรัทธาญาติโยมหลายคนก็ถามว่า อาจารย์ เตียวไปเอาเถิงเจียงใหม่จะได้คุ้มกา ตรงนี้คงบ่อู้เถิงอะเนาะ แต่ว่าศรัทธาเปิ้นได้ทำบุญโตย ถือว่าศรัทธาคุ้มละ บางอย่าง ของบางอย่างนะ ทีวี ตู้เย็น เก็บไว้นะ จะเอาขายหื้อเขา เขาก็เอาราคาถูกล้ำไป เปิ้นจะหื้อ 400 อี่แม่เสียดาย มันเก็บไว้นี่เป๋น 5 ปี๋แล้วก้า อาจารย์ว่า เออ แล้วเสียดายก็เอาถวายตุ๊เจ้านี่เป๋นขยะออมบุญ อันนี้มันเป๋นบุญ ถ้าทำบุญแล้วเต้าใดเต้ากั๋น บ่เสียดายเนาะ ก็ขอบคุณเนาะโยมแม่ตังหลาย พรุ่งนี้ก็จะไปตี้เจียงใหม่เหมือนกั๋นเนาะ ตี้โยมแม่อะหยังนี่ ตี้ ตี้แน่ๆ ก็คือตี้บ้านของโยมปี้อ้อยนะ โยมปี้อ้อยแถวโรงแรมสี่แป แล้วก็อันตี้บ้าน ตี้ข้างวัดสำเภานะ โยมแม่อีกท่านนึ่ง แล้วก็ตี้ป้านายเกษณี ชัยเทพ แล้วก็มาตี้สนามบินอีกตี้นึ่งเนาะ บ่ฮู้ว่า จะปอหรือบ่ปอ รถนึ่งคัน ถ้าบ่ปอก็จะ พอดีก็มีจ้างติดต๋ามจะไปดูงานตี้บ้าน ตี้เจียงใหม่เนาะ ก็เอาจ้างไปดูงานบ้านของลูกบ่าวนะ ก็จะได้ อาจจะได้เอาไปใส่แหมกั๋น เออ ก็ขอบคุณอนุโมทนาบุญ วันนี้ ไปเปิ้นก็ได้ถวายปัจจัยมาเนาะ ศรัทธาแม่บัวหลั่น จ๋ำปาอิ่ม พร้อมลูกหลาน ถวายปัจจัยข้าวน้ำโภชนาอาหาร แล้วปัจจัยถวายก้าน้ำก้าไฟมาแหม 300 บาท ศรัทธาโยมแม่ละไม นางสาวทัศนี ปัญญา ก็ถวายร่วมบุญก้าน้ำก้าไฟ มา ถวายใจ๊ส่วนตั๋วมานะ ศรัทธาป้อทวีศักดิ์ แม่จิราพร ใจ๋ปัญญา พร้อมลูกเต้าเหล่าหลานถวายส่วนตั๋วมานึ่งซอง แล้วก็ถวายจ้วยก้าน้ำก้าไฟมาแหมนึ่งซอง ป้อไพบูลย์ แม่เพลินพิศ ใจ๋ปัญญา ก็ได้ถวายส่วนตั๋วมานึ่งซอง แม่พวงทอง มหาวงศ์ พร้อมลูกหลานได้ถวายถุงย่าม ไม้กวาด ฉลาด ถวายพาน แล้วก็บริจาคของเก่ามาแหมนะ แม่หลวงสุม อนุวงศ์ พร้อมโดยลูกหลานนะ ก็ถวายมาแหมนึ่งซอง แม่เกสร มาน้อย พร้อมญาติปี้น้องบ้านบวกค้าง ก็ร่วมทำบุญมาแหมนึ่งซอง แม่กัลยา ดวงจันทร์เนาะ ดวงอินทร์ก้า ดวงอินทร์เนาะ ร่วมบุญมาแหมนึ่งซอง ป้อสุเวช แม่พวงผกา วิริยะ ก็ได้ถวายมาแหมนึ่งซอง นางยุไลวรรณ ปันธานะ อันนี้ก็ร่วมบุญมาแหมนึ่งซอง ป้อ พิบูลย์ แม่ฟองจันทร์ อ้ายเสา ก็ร่วมบุญมาแหมนึ่งซอง แม่วิไลวรรณ มหาวงศ์ พร้อมลูกหลาน ก็ถวายมาแหมนึ่งซอง ป้อบุญมี แม่แสงนวล วิริยะ ก็ถวายมาแหมนึ่งซอง นายขวัญเพชร นางโส ภา ใจ๋ปัญญานะ ก็ถวายมาแหมนึ่งซอง โยมพิทักษ์ พิมพ์ใจ๋ แย้มจะปกนะ ก็ร่วมบุญมาแหมนึ่งซอง ก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณทุกท่านเน้อ อ้าว ฮับปอน สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวัน ตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง นะ คนตี้บ่ได้ถวายก็อนุโมทนาบุญเอาตวยเปิ้น ถ้ามีโอกาสก็จะไปเอา ตะกี้แม่มายาวีบอกว่าพร้อมเมื่อใด อยู่แถวบ้านห้วยหานเนาะ สนามบินลำปาง พรุ่งนี้ถ้าจะบ่พร้อมแต๊นะโยมแม่ ว่าอาจจะเป๋นวันอื่นเนาะ วันตี้ 21 22 อย่างปู้นเน้อ เพราะวันตี้ 20 ก็บ่ว่าง อ้าว ปบปะกั๋นแล้ว วันนี้ก็จะได้นำสาระธรรมเรื่องราวตี้มี ตี้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลมาอู้เล่าอู้สู่ศรัทธาปี้น้องฟัง ในสมัยพุทธกาลนั้น นอกจากเปิ้นจะมีก๋านบวชหื้อกุลบุตรนะ ตี้บวชอุปสมบทเนาะ บรรพชาอุปสมบทเป๋นภิกษุเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีส่วนของ ก๋านบวชสำหรับคนตี้อายุบ่เถิง 20 กำเตื้อนะ ก็เปิ้นบรรพชาเป๋นสามเณร ศรัทธา สามเณรรูปแรกในพุทธศาสนาก็คือสามเณรราหุล ซึ่งเรียกว่าเป๋นพุทธบุตรนะ เป๋นลูก เป๋นพระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งต่อมาก็คือพระพุทธเจ้าของเฮาเนาะ ศรัทธา อันมีสามเณรหลายรูปหลายองค์ตี้มีปฏิปทาตี้น่าสนใจ๋ น่าศึกษา น่านำมาเป๋นแบบอย่าง แต่ละรูปละองค์น่ะ ถ้าสามเณรนี่บางรูปบางองค์ 7 ขวบ ศรัทธา มาบวชต๋อนอายุ 7 ขวบ โอ้ บรรลุอรหันต์นะ สามเณรสังกิจจะก็ดี สามเณรราหุลก็ดีนะ ศรัทธา แล้วก็วันนี้เรื่องตี้จะนำมาเล่าก็เกี่ยวกับสามเณรรูปนึ่ง อายุ 7 ขวบ แล้วก็ได้บรรลุอรหันต์ ก็บวชในพุทธศาสนา ต้านอายุได้ 7 ขวบเท่านั้น สามเณรรูปนี้ในอดีตกาลสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนนะ ต้านได้เกิดมา แล้วก็ได้บำเพ็ญบุญญาธิการไว้ในพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งมีพระนามว่าสิทธัตถะนะ สิทธัตถะบ่ใจ้เจ้าชายสิทธัตถะนะ เป๋นพระนามของพระพุทธเจ้าพระองค์นึ่งในอดีตกาลแล้ว ศรัทธา บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ ได้หันโต้ษของก๋านครองเฮือนของฆราวาสของกามตังหลาย ว่าเป๋นของตี้หื้อความสุขน้อย หื้อความทุกข์มากนะ เดือดร้อนเผาตั๋ว จึงได้ละก๋านครองเฮือน บวชเป๋นดาบสอยู่ ณ ภูเขาลูกนึ่ง พระพุทธเจ้าพระบรมศาสดาสิทธัตถะทรงทราบ ว่าดาบสคนนี้นะ เป๋นผู้มีความหันว่าทุกอย่างเป๋นของเที่ยงแท้ถาวรนะ บ่มีเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป๋นความหันตี้ผิด ถ้าเปิ้นหันอย่างนั้น จนปฏิบัติดีอย่างใดก็ต๋าม ถ้ามีความหันตี้ผิดแล้ว ก็อาจจะทำหื้อเปิ้นเป๋นผู้ตี้ขาดจากมรรคผลนิพพานในอนาคตไปหน้า พระบรมศาสดาอาศัยความอนุเคราะห์ตี้มีต่อดาบสนะ ก็ใกล้ตี้ต้านดาบสนั้นจะมรณภาพ จึงได้เสด็จไปสู่สำนักของต้าน ดาบส องค์นั้นได้หันพระพุทธเจ้าแล้ว ก็มีจิตเลื่อมใส มีปีติปราโมทย์อันยิ่งใหญ่เกิดขึ้น จึงได้ใจ๊ร่างกายตี้มีเรี่ยวแรงเพียงน้อยนิดนั้น ไปเซาะไปหาดอกไม้ใบไม้อะหยังตี้พอจะมาทำเป๋นอาสนะเป๋นตี้นั่งนะ ถวายแก่พระพุทธเจ้า ได้เอาดอกไม้มาประดับเป๋นอาสนะ ตกแต่งเป๋นอาสนะตี้สวยงาม มีกลิ่นหอมแล้วก็หลากสี เอาผ้าปูลาดทับลงไป พระบรมศาสดาสิทธัตถะเจ้า ก็ได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์อาสนาตี้เหมาะสม แล้วก็ได้ตรัสธรรมีกถา อันประกอบไปด้วยอนิจจลักษณะ หรือว่าอนิจจตา ภาวะตี้เป๋นอนิจจัง แก่ดาบสนะ เพื่อหื้อดาบสนั้นสละก๋านยึดถือ ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง หรือว่าสังขารตังหลายเป๋นของเที่ยง แสดงหื้อดาบสได้หันสัจธรรมตี้แท้จริง ก็ได้หันว่า โอ้ สิ่งตี้ตั๋วเองยึดถือแต่ก่อนมานั้นเป๋นความยึดถือตี้ผิด แล้วก็ได้ตั้งจิตเสียใหม่ ตั้งจิตหื้ออยู่ในอนิจจสัญญา อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ศรัทธา ตั้งไว้ในใจ๋ ได้มีชีวิตต่อไปอีก 1 วัน หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จกลับไปแล้ว ต้านก็ได้ทำกาละ หรือว่าบ้านเฮาก็ว่ามรณะ หรือว่าต๋ายนั่นแหละเนาะ เมื่อต๋ายไปแล้วต้านก็ไปเกิดยังเทวโลก ท่องเที่ยวไปไปมามาในเทวโลกและมนุษย์ตังหลาย แสดงว่าเดี๋ยวก็เกิดเป๋นมนุษย์ เดี๋ยวก็ไปเป๋นเทวดา เกิดเป๋นมนุษย์กลับไปเป๋นเทวดาอยู่อย่างนั้น เพราะบุญเปิ้นทำมาเยอะอยู่ ใน พุทธกาลพุทธุปบาทนี้ ต้านได้เกิดมาเป๋นทารกน้อยนะ ถือกำเนิดในครรภ์ของภรรยาคหบดีคนนึ่งนะ แต่ว่า โอ้ ปอเกิดได้อยู่ในกรุงราชคฤห์นะ ศรัทธา จื้อว่าโสปกะ โสปกะ อายุได้แค่ 4 เดือน บิดาของต้านก็มาเสียชีวิตต๋ายไป เมื่อบิดาต๋ายไปก็ครอบครัวเนาะก็ลำบาก ผู้เป๋นลุงก็เลยเอามาเลี้ยง เอามาอยู่ตวย พร้อมตึงแม่ของเขา แล้วก็หลานเอามาอยู่ตวย แรกๆ ก็ดูแลกั๋นจัดดี ต่อมาลุงก็มีลูกมีเต้าเหมือนกั๋น ลูกเต้าก็มีวัยไล่เลี่ยใก้เคียงกั๋นกับโสปกะ เด็กน้อยโสปกะนี้ ละอ่อนก็ธรรมดาเนาะ ศรัทธา ละอ่อนนอนยามน้อยนี่มันตึงมีเรื่องทะเลาะ มาลองงองแงงเถียงกั๋น ทะเลาะกั๋น ตี๋กั๋น ด่ากั๋น ละอ่อนก็ผิดกั๋น ศรัทธาญาติโยม ลูกของลุงก็บอกว่า โอ้ อันคิงกับแม่คิงนี่มาก๋วนกิ๋นกับบ้านฮาเนี่ยเอนะ ป้อฮาต้องมาเลี้ยงคิงแหม คิงไปอยู่ไหนก็ไปเต๊อะบะ ไอ้น้อยๆ นั้นก็ว่า โห ไปว่าอย่างอั้นได้อย่างใด ตี้ฉันอยู่นี้บ่าก็บ่ใจ้ว่าเปิ้งป้อเธออย่างเดียวโล บ่ใจ้เปิ้งลุงอย่างเดียวโล ทรัพย์สมบัติอันเป๋นส่วนของป้อฉันก็มีโล เฮือกสวนไฮ่นา อย่างต่างๆ นี่ตี้เป๋นส่วนของป้อฉันก็มีโล ป้อเธอดูอยู่ โอ้ พอลุงได้ยินละอ่อนผิดกั๋น ทะเลาะกั๋นอย่างนั้น ธรรมดาย่อมมีความลำเอียงเนาะ ลำเอียงเข้าข้างลูกตั๋วเอง นี่ ลูกตั๋วเองความจริงก็ผิดตี้ไปว่าเขาอย่างนั้น แต่ลุงนี้ก็พลอยกึ๊ดไปตวยว่า โอ้ ละอ่อนคนนี้นี่ ขนาดมันอายุ 7 ขวบนะ มันยังฮู้เรื่องสะปะว่า ทรัพย์สมบัติของป้อมันก็มีเอวะ เออ วันหน้านี่ดีบ่ดีนี่ มันจะเป๋นปัญหานะ จะเป๋นปัญหา มันจะมาแย่งเอาทรัพย์สมบัติส่วนของป้อมันนี่ล่ะ ลุงก็กึ๊ดได้ละ กำนี้เยียะอย่างใด ก็กึ๊ดได้แล้วก็กึ๊ดจะก๋ำจัดเด็กคนนี้ บ่หื้อเป๋นหอกข้างแคร่นะ บ่หื้อเป๋นหนามตี้คอยมาทิ่มมาแตงตั๋วเองในอนาคตไปหน้า กึ๊ดจะก๋ำจัด ศรัทธาญาติโยม จึงปาหลานนี้ว่า เออ ไปแอ่วนะ ไปเซาะผลหมากรากไม้ แล้วก็ปาหลานนี้เดินไปตางป่าจ๊านะ พอไปเถิงป่าจ๊านะ ก็ยับเอาหลานคนนี้มัด ศรัทธา ละอ่อน 7 ขวบกับแฮงผู้ใหญ่สู้บ่ได้อะ มัดแขนแป้หั้น มัดแขนแป้มาตางหลังนะ มัดขา มัดแข้ง มัดแขนแป้มาตางหลัง มัดขาเรียบร้อย ทีแรกก็จะเอามัดไว้กับอันต้นไม้แถวๆ ในป่าจ๊านั้น แต่พอดีว่าเหลือบไปหันเขาเอาศพคนตี้ก่ำลังต๋ายใหม่ๆ เนี่ย ศรัทธา เอามา ขว้างไว้ตี้ป่าจ๊า ยังบ่ได้เผากั๋นเตื้อ ก็เลยกึ๊ดว่าปกติแล้วหมาป่ามันจะมากิ๋นซากศพในป่าจ๊านะ ก็หันมีตั๋วอย่างอยู่ตี้ฮอยหมาป่ากัด ก็กึ๊ดว่าถ้าเฮาเอาเด็กน้อยคนนี้นี่ไปมัดติดศพนี่มันมีกลิ่น หมาป่าได้กลิ่นก็จะมากิ๋น มาหันละอ่อนน้อยอยู่ตรงนี้ มันก็จะกิ๋นละอ่อนตั๋วนี้ กึ๊ดอย่างนั้นก็เอาไปมัด ร่างของละอ่อนไปมัดติดกับศพคนต๋าย โดยหวังจะหื้อสุนัขจิ้งจอกนะ หมาจ๊อกวอจะมากัดกิ๋นนะ แต่ว่าต้านเป๋นผู้ ต้านสามเณร นายเด็กน้อยคนนี้ โสปกะคนนี้ เป๋นผู้ตี้จะมีก๋านเกิดครั้งนี้เป๋นครั้งสุดท้าย เป๋นภพสุดท้าย เรียกว่าเป๋นครั้งสุดท้าย จาติสุดท้ายของก๋านเกิด แล้วเปิ้นมีบารมีตี้จะได้ อุปนิสัยตี้จะได้เป๋นพระอรหันต์ในจาตินี้ ศรัทธา เพราะฉะนั้นคนตี้เกิดเป๋นภพสุดท้าย จาติสุดท้ายนี่ ใผ จะเยียะอย่างใดก็จ้างเต๊อะนะ ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ ใผจะฆ่าหื้อต๋ายก็เยียะบ่ได้ ทำบ่ได้ ศรัทธา เออ อย่างสามเณรสังกิจจะกา อย่างกาต่างๆ นั้นน่ะ ขนาดเปิ้นเอาหอกเอาเหลาแตงนะ แตงต๊องแม่ เปื้อจะอันปิ้นไปปิ้นมา เปิ้นอยู่ในต๊องหั้น เผาไฟคืนหุง เปิ้นยังบ่เป๋นหยังอะ ศรัทธา นี่ อันนี้คือภพสุดท้ายเปิ้นน่ะ เปิ้นมีบุญ ก็ปรากฏว่าเมื่อสุนัขจิ้งจอกตกค่ำตกคืนมาก็เอาสุนัขจิ้งจอกเข้ามาในป่าจ๊าเพื่อจะหาอาหารกิ๋น ศรัทธา มากั๋นหอน เห่าหอนกั๋นวอวอแวแวเข้ามา ละอ่อนน้อยได้ยินเสียง ก๋างคืนมันดึกสงัด มันน่ากลัว มันวังเวง แล้วเสียงหมาจิ้งจอกมากั๋นเป๋นหมู่เป๋นหมู่ ก็เกิดความกลัว ศรัทธาญาติโยม เย็นยะเยือกไปทั้งตั๋ว วันนี้เฮาคงต๋ายแน่ ๆ แล้ว ก็อธิษฐานเถิงบุญตั๋วเก่าว่า ถ้าข้าพเจ้ามีบุญเก่าตี้ทำไว้แล้ว ขอสุนัขจิ้งจอกตังหลายนี้อย่าได้ทำอันตรายแก่ข้าพเจ้าเลย นี่ อธิษฐานใจ๋ แม้เตวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตังหลายตี้จะพึงมี ได้จ้วยเมตต๋า ปกปักฮักษาผู้ข้าเจิมเต๊อะ ต๋นตวงผู้ข้านี้เป๋นผู้ตี้บ่มีป้อมีแม่ บัดนี้ได้ถูกผู้เป๋นลุงนำมาโดยหมายว่าจะฆ่าข้าพเจ้าหื้อต๋าย แต่ข้าพเจ้าบ่ได้ทำผิดอะหยัง ตลอดชีวิตมาบ่ได้ทำร้ายใผ บ่ได้หื้อร้ายใผเลย ด้วยบุญนี้ขอ หื้อมาปกปักฮักษาต๋นตวผู้ข้าหื้อปลอดภัยด้วยเถิด ด้วยกำอธิษฐานนั้น ศรัทธาญาติโยม เวลาเที่ยงคืน พระพุทธองค์ทรงตรวจดูเวไนยสัตว์ ก็ปรากฏว่าท่านสามเณรน้อย เด็กชาย น้อยๆ ตั๋วนี้นะ ไปปรากฏในข่ายพระญาณของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งความเป๋นพระอรหันต์ของเด็กน้อยคนนี้โพลงอยู่ภายในหฤทัยของเด็กน้อยนะ จึงทรงแผ่พระโอภาสพระรัศมีฉัพพนรังสี เหมือนกับพระองค์ได้ไปเสด็จอยู่ตี้ป่าจ๊า แล้วก็ไปแสดงพุทธาภินิหารนะ ศรัทธา กำจัดตัดเครื่องผูกมัดตังหลาย อันมีเชือกเป๋นต้น หื้อขาดกระเด็นไป แล้วก็ได้ตรัสกำว่า มาเถิดโส ปกะ เธออย่ากลัวเลย จงแลดูตถาคตนะ เฮาจะปาเธอหื้อข้ามพ้นจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ดุจพระจันทร์ป๊นจากปากของราหู เมื่อเวลาจบคาถานั้น สามเณรก็ได้มาปรากฏตั๋วต่อหน้าพระพุทธเจ้าตี้พระวิหารเช ตวันอย่างอัศจรรย์ ศรัทธา เป๋นพระโสดาบัน พระฝ่ายมารดาของสามเณรนั้น เมื่อลูกบ่าวหายไปก็ถามลุง ลุงก็บอกว่า โอ้ แต่เจ้านี่หันมันไปแอ่วไหนบ่ฮู้นะ ว่ากำสองกำมันโขด พุ้นน่ะ มันเดินไปตางป่าจ๊าพุ้นน่ะ โอ้ สงสัยจะโดนหมาป่ากิ๋นเหียแล้วก้าเอี่ย แข้งขาลีว่าละอ่อนไปคนเดียว แต่ตั๋วปาเปิ้นไปแล้วไปมัดเปิ้นน่ะ ศรัทธา กะกลับได้น่ะเนาะ แม่ก็เป๋นห่วงก็ตวยไปเถิงป่าจ๊า ศรัทธาญาติโยม แล้วก็หาในป่าจ๊าหันบ่ปะ ก็ได้เดินตางไป ก็กึ๊ดว่าจะไปถามสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ผู้ฮู้แจ้งโลก ฮู้ทุกเรื่องทุกราวอะหยังเกิดขึ้น พระองค์ทรงฮู้หมดนะ ก็ไปตี้วัดเชตวันเหมือนกั๋น พระศาสดาได้ทรงปกปิดโสปกะไว้โดยฤทธิ์ของพระองค์ บ่หื้อแม่ลูกได้หันกั๋น พระองค์ก็ตรัสธรรมกถาว่า บุตรทั้งหลายย่อมบ่มีเพื่อความเป๋นผู้ต้านทาน บิดาก็ดี เผ่าพันธุ์ก็ดี ย่อมบ่มีเพื่อความเป๋นผู้ต้านทาน ความต้านทานในหมู่ญาติย่อมบ่มีแก่ผู้อันความต๋ายเถิงทับแล้ว น่า ศรัทธา ต้านทานหมายความว่าอย่างใด เวลาความต๋ายมาเถิง ใผก็จ้วยบ่ได้อะ ลูกก็จ้วยบ่ได้ บิดามารดา เผ่าพันธุ์วงศาก็จ้วยบ่ได้ นะ เมื่อความต๋ายมาเถิงทับแล้ว ใผจ้วยใผบ่ได้ ว่าอย่างนี้ เพื่อจะหื้อมารดาถอนจิตถอนใจ๋เนาะ ออกมาจากความห่วงใยตี้มีต่อลูก บอกว่าเป๋นธรรมดา เป๋นสัจธรรม เวลาจะความต๋ายมาเถิงนี้ ใผจ้วยใผบ่ได้ มารดาของโสปกะได้ฟังธรรมนั้นแล้ว ได้เป๋นพระโสดาบัน ส่วนโสปกะผู้เป๋นลูกชายนั้น ศรัทธา เปิ้นบอกว่ายิงทีเดียวได้นกสองตั๋วน่ะ ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ได้เป็นพระอรหันต์ด้วยพระคาถามีเพียงเต้านี้เอง บุตรทั้งหลายย่อมบ่มีเพื่อเป็นผู้ต้านทาน บิดาเผ่าพันธุ์ย่อมบ่มีเพื่อเป็นผู้ต้านทาน ความต้านทานในหมู่ญาติย่อมบ่มีแก่ผู้อันความตายมาถึงแล้ว เพียงคาถาเต้าอี้เปิ้นได้บรรลุอรหันต์ โห มันหยังมาง่ายอาจารย์ อ๋อ ก็เปิ้นมีบุญนะ เปิ้นมีบุญ เปิ้นสั่งสมบุญมา เปิ้นได้พิจารณาธรรมอย่างนี้มาแต่ก่อนแล้ว มันรอแหมน้อยเดียวน่ะ รอคนมาคิมาเขี่ย น้อยเดียวก็จะแจ้งบุบแล้วศรัทธา อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ลำดับนั้นพระบรมศาสดาทรงคลายพระฤทธิ์ หื้อมารดาและก็บุตรได้หันกั๋น โอ้ย แม่ลูกได้หันกั๋น เฮ้อ เป๋นว่าลูกยังบ่ต๋ายกำเตื้อ โอ้ นึกว่าต๋ายไปแล้วลูกเอ้ยนะ แม่ก็ร่าเริงดีใจ๋ แล้วก็ได้อนุญาตนะ หื้อบุตรนั้นบวชนะ เป๋นพระขีณาสพ และจึงหื้อบวช แล้วก็ได้ไป ท่านโสปกะเข้าไปเฝ้าพระศาสดา ซึ่งกำลังเสด็จจงกรมอยู่ในร่มเงาแห่งพระคันธกุฏิ พระผู้มีพระภาคเจ้าประสงค์จะอนุญาตการอุปสมบทแก่ท่าน จึงได้มีพระดำรัสถามปัญหาท่านโสปกะ ก็ได้ทูลแก้ปัญหาของพระพุทธองค์ 10 ข้อ ปัญหามีว่า อะหยังชื่อว่าหนึ่ง ศรัทธา อะไรชื่อว่าหนึ่ง เนี่ย พระพุทธเจ้านี่เปิ้นถามพระอรหันต์เนาะ ภิกษุตังหลายก็ได้ยินตี้เปิ้นถามนะ อะไรชื่อว่าหนึ่ง บางคนก็มึนตึ๊บ เอ๊ะ แป๋ว่าอะหยังชื่อว่าหนึ่ง นะ ท่านโสปกะตอบว่า สัตว์ทั้งปวง ตั้งอยู่ได้เพราะอาหาร อาหารชื่อว่าเป๋นหนึ่ง ศรัทธา อะหยังชื่อว่าสอง ท่านก็บอกว่านามและรูปเป๋นสอง อะหยังชื่อว่าสาม ท่านก็บอกว่าเวทนาสาม ทุกขเวทนา สุขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา สามอย่าง อะหยังชื่อว่าสี่ ท่านก็บอกว่าอริยสัจสี่ พระเจ้าข้า อะหยังชื่อว่าห้า ท่านก็บอกว่าขันธ์ห้า อุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป๋นตัวทุกข์ พระเจ้าข้า อะหยังชื่อว่าหก อายตนะภายใน อายตนะภายนอก รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ๋ พระเจ้าข้า อะหยังชื่อว่าเจ็ด เอาโพชฌงค์เจ็ด องค์แห่งการตรัสรู้เจ็ดประการ พระเจ้าข้า นะ โพชฌงค์เจ็ด แล้วก็อะหยังชื่อว่าแปด อริยมรรคมีองค์แปด หนตางตี้จะบรรลุมรรคผลนิพพานมีอยู่ มีประกอบไปด้วยองค์แปด พระเจ้าข้า อะหยังชื่อว่าเก้า ท่านก็ตรัสว่าสัตตาวาสเก้า พระเจ้าข้า อะหยังชื่อว่า 10 ก็บอกว่าผู้ประกอบด้วยองค์ 10 ท่านกล่าวว่าเป๋นพระอรหันต์ พระเจ้าข้า ศรัทธาญาติโยม ละอ่อน 7 ขวบ ตอบคำถามเป๋นปริศนาธรรมตี้พระพุทธเจ้า ทรงตรัสแบบย่อๆ ได้อย่างพิสดาร พระพุทธองค์จึงเปล่งสาธุการว่า โอ้ เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ศรัทธา ท่าน จริงๆ แล้ว 7 ขวบต้องเป็นสามเณรนะ แต่พระองค์ทรงหันว่า อันนี้ 7 ขวบเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ถือว่าเหมือนกับเป็นภิกษุได้แล้ว เพื่อจะหื้อคนตังหลายได้เคารพนับถือในฐานะเป็นอรหันตสาวก ศรัทธา ก็ถือว่าท่านได้เป็นภิกษุ อุปสมบทเลยนะนี่นะ แล้วก็พระดำรัสนี้ พระพุทธองค์ทรงดำรัสแก่พระโสปกะเพียงรูปเดียวเท่านั้นนะ ท่านก็ถือว่าได้เป็นพระภิกษุ ในวัยเพียง 7 ขวบนะ ศรัทธา ด้วยธรรม ด้วยคำถามตี้พระองค์ทรงถามนี้นะ พระบรมศาสดาโปรดปรานแก้ปัญหาของท่าน จึงทรงอนุญาตการอุปสมบท อุปสมบทนั้นจึงชื่อว่าปัญหาพยากรณ์อุปสมบท เป็นอุปสมบทโดยการพยากรณ์ปัญหา สมัยต่อมาพระเถระก็ได้กล่าวคาถานี้ว่า เฮาได้หันพระพุทธเจ้าผู้สูงสุดกว่านรชนเสด็จจงกรมอยู่ในร่มเงาแห่งพระคันธกุฏิ จึงเข้าไปเฝ้า ณ ที่นั้นแล้วถวายบังคม นะ พระพุทธองค์ทรงถามปัญหาแก่เราดังนี้นะ ดังตี้ว่าไป เนาะ ศรัทธาญาติโยมคนเฮา บางครั้งแต่โชคชะตาวาสนาเนาะ มันก็ผลักไสหื้อเฮาไปสู่การตี้จะบรรลุมรรคผลนิพพาน อย่างสามเณรนี่แหละ โอ้ ความจริงเนี่ย เปิ้นจะเอาไปฆ่าแต๊ๆ เนาะ ศรัทธา แต่โดยบุญของเปิ้นเนี่ย คนมีบุญตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ เนาะ ศรัทธา สั่งสมปุญญาบารมีไว้เนาะ ทุกภพทุกชาติ เฮาก็จะได้อยู่ใกล้พระศาสนา อยู่ใกล้คำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อบารมีถึงพร้อมแล้วนะ โอกาสตางหน้าทุกคนทุกท่าน จบโดยการบรรลุเป็นพระอรหันต์เหมือนกันหมด แต่ว่าจะภพใดชาติใดอยู่ตี้ความตั้งใจ๋ในการปฏิบัติ และบุญญาบารมีตี้มันถึงพร้อมของเฮาต้านเจ้าตังหลายเนาะ หวังว่าจะถึงภพสุดท้าย ชาติสุดท้าย สักภพนึ่งชาตินึ่ง ถ้าถึงโดยภพนี้หรือว่าชาตินี้ก็จะดี บ่ต้องได้มาเกิดอีก ศรัทธา เอาละ ศรัทธาอี่ป้ออี่แม่ตังหลาย เวลา 19 นาฬิกา 49 นาที ปันเวลาศรัทธาอี่ป้ออี่แม่ได้โทรเข้ามา 0808844173 เนาะ พรุ่งนี้นะ บ้านฝ่อนนะ 7 นาฬิกา แล้วก็บ้านศาลาหลวง 6 โมงเกิ่งเนาะแม่ย่า 6 โมงเนาะ 6 โมงเกิ่งนี่ บ้านแม่ย่าอุไรวรรณ อภิธัญญากร เหมือนวันก่อนเนาะ ถ้าไปบ้านฝ่อนแล้วไปปู๊นมันจะขวายไปเนาะ แล้วจากนั้นจากบ้านฝ่อนก็จะไปโป่งแสนทอง แม่ย่าเลียบ วังสมบัติ แม่ย่าจันทร์สม แม่ปราณี สายเครือมอย ปบปะกั๋นพรุ่งนี้เนาะ เอ้า ศรัทธาญาติโยม 0808844173 ก็ฝากงานของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางตวยจิ๋มเนาะ วันตี้ 26 ใกล้จะถึงแล้วเนาะ อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า วันอาทิตย์หน้า วันนี้วันตี้ 18 วันตี้ 26 จะมีก๋านหล่อเตียนพรรษาตี้วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเนาะ ตานผ้าอาบน้ำฝนตวยนะ แผ่นเตียนก็ 39 บาท แล้วก็ผ้าอาบน้ำฝน 100 บาทเนาะ ศรัทธา เจริญปอน เจ้า เจ้าแม่ เดี๋ยวปิดวิทยุก่อนเจ้า ปิดก่อน ถ้าบ่ปิดนี่โดนเดียด เดี๋ยวควบมาตึงเหรอเจ้า โอ้ เก่งก้า อีแม่กี่ขวบละ เออ ก็ถามเขา เขาตอบได้แล้ว เนาะ เออ น่ะ ปัญหาลึกซึ้งเนี่ย ถ้าพระอรหันต์นี่ ถ้าถามเปิ้นก็ตอบถูกหมดอะเนาะ เป๋นอรหันต์แล้วอะ จะได้เฮียนมาจากไหนน่ะลูก จ้า รักษาสุขภาพพ่องเน้อ โอ้ ฮักษาก้า ฮักตึงวันตึงวันเนี่ย ดูแลตึงวัน เจ้า เจ้า สาธุ อนุโมทนา จ้า ขอบคุณอีแม่เด้อ เจ้า สาธุ บุญฮักษา บุญฮักษา เจริญปอน เจริญปอน แม่ย่าแก้ว สิงห์แก้ว ฮับแล้วรอหน่อย โอ้ แม่ย่าแก้วหายไปไหน ฮับแล้วรอหน่อย แม่ย่าแก้ว สิงห์แก้วโทรมาแถมใหม่ แต่กี้ฮับแล้วนะแม่ย่า 0808844173 ในวันตี้ 26 นี่ ตี้วังเหนือก็มีเนาะ ตี้บ้านแพะใต้เนาะ วัดแพะใต้ ท่านอาจารย์พระครูปัญญาพนารักษ์ วัดแพะใต้นี่เปิ้นก็จะมีก๋านหล่อเตียนพรรษา แล้วก็อย่างก็พระพุทธรูปเนาะ หล่อพระพุทธรูปพระเจ้าทันใจตวย เจริญปอนแม่เอ้ย บ้านใหม่วังมน วันตี้ 20 จะขึ้นไปเนาะ วันตี้ 20 นี่จะขึ้นไปส่งตุ๊เจ้าไปวัดอันวังเจริญกะ วัดจันทน์นพดลน่ะ บ้านวังเจริญ วันตี้ 20 วันตี้ 20 ท่านมหาลิจะไปเป๋นสมภารหื้อเปิ้นหั้น จะไปส่งเปิ้น วัดวังเจริญไปอีก ไปก่อ แอ่วก่อ โอ้ ไปจะได้อะ ก็ฮับอีแม่ไปก่อ วันตี้ 20 จะแวะหาเด้อ อันมาหันหลายก่อเจ้า อาจ๋ารย์จะไปตานเตียนโดย ถ้าจะไปสักกั๋น สองสามกั๋นเปื้อก่อ ไปตานเตียนพรรษาโดย อันถ้าวันตี้ 20 ตรงกับวันหยังนะเจ้า วันจันทร์กะฮะ วันพูกวันตี้ 19 อะ วันติ๊ดอะ วันฮือวันตี้ 20 วันจันทร์นี่เนาะ เออ เดี๋ยวอัน อยู่บ้านฮั่นทะ กำหู ฮะ ขึ้นรถกันได้ กันได้กำหู อากาศอยู่บ้านฮั่นทากะ ถ้าเฮาไป โอ้ย จะโทรบอกอีแม่ แวะฮับเน่อเนี่ย แม่เดี๋ยวจวน เจ้า จวนแม่ปานีไปตวย เออ จวนแม่ปานีตวย แม่โดจะปะ อ๋อ จวนไปตานเตียน แม่ปานีไป จะจวนไปตานเตียนตวยเจ้า เจ้า ละกันขึ้นรถอันตี้ลูกลำปางมาก็ขึ้นรถแม่ปานีหาเจ้า เดี๋ยวกะ ถ้ารถแม่ปานีว่างก็ขึ้นแม่ปานีเนาะ เจ้า อันวันจันทร์นี่เนาะ จ้า เออ จ้า เดี๋ยว อันอาจารย์เจ้าขอถามกำ อันสถานีเปิ้นแล้วมันเสียแหละ หืม ตี้อันชมรมพิการน่ะ อ๋อ วันนี้เปิ้นบ่ออกกะ เปิ้นบ่จัดกะ อันมันกำจะดีกับห้าง 94 แบบอาจารย์เล่งมา 94 อ๋อ แบบอาจารย์ เจ้า ใจ้ของปุ้นน่ะ คือว่าใจ้เปิ้นจัดรายการของวิทยุเฮาเพี้ย แต่ว่าปุ้นนี่สถานีบ่มีแม่ จัดเพ่ออกตี้ลำปาง วังเหนือบ่ได้ออกจ้ะ อ๋อ เจ้า มันตู้ตึ้มจะได้ฟังนะ สองสามวันน่ะ มันพาอาจารย์ออกสองทุ่มเกิ่งนี่ มันตึ้มสัตว์หนูทำแรงเนี่ยเนาะ ได้ฟังทีนี่ อ๋อ เจ้า ดีแล้ว ดีแล้ว เจ้า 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 เดี๋ยวถ้าได้ไปก็ใส่ชุดขาวน่ะก็เจ้า ชุดขาวนะอี่แม่เจ้า เจ้า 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 เดี๋ยวไง ถ้านี่ ถ้าไปก็ใส่ชุดนวัดร้อย เจ้า เจ้า ขวายน้อย ขวายน้อย สัก 10 โมงบ่ะ เออ สัก 10 โมง เจ้า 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 สาธุค่ะ เจ้า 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 ไหว้สาเจ้า เจริญปอนแม่ย่าแก้วกันทะวัง ไหว้สาเด้อ ฟังอยู่เด้อหลวงป้อเด้อ จ้า อี่ป้อกะค้างๆ หั้นกะ เจ้า ไม่มีหรอก หนีบขี้ค้างหั้นกะ ใช่หรอก สบายดีเนาะนะ สบายดีเนาะ สบายดีอี่แม่ ทำบุญอนุโมทนาตวยเด้อ เจ้า อนุโมทนาไป ก็ได้บุญไปตวยกั๋นอี่แม่เฮ้ย เจ้า ไหว้สาเด้อ สาธุค่ะ เออ ฟังทุกวันแหละ แล้วมันชอบโทรมาขนาดนี้ เออ น่าธรรมดาเนาะ มันโทรพร้อมกั๋น มันบ่ค่อยติด มันยากเด้อ เออ จ้า สาธุเจ้า เจ้า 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 ตะกี้ฮับสายบ่ตันเน่อ ของใผ แม่บัวลอย ชัยสวรรค์เนาะ แม่จันทร์ปางิ้ว เจริญปอนอี่แม่ ฟังตังใด ไหว้สาเจ้า เจ้า วิทยุออกกะ เจ้า ช่องตี้สอง ช่อง ฟัง เป๋นเน้นหลักเลย เออกะ เจ้า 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 ฟังช่องตี้สอง เออ ถ้าเก่งอย่างนั้น ลองอันนี้แค่เนาะ เจ้า เจ้า บ่ได้ เฮียน บ่ได้เฮียนแต๊แล้ว เออ เก่งขนาด นั่นกะ เออ อันถ้าเปิ้นบรรลุอรหันต์มันก็แตกฉานเลยเนาะ มันเป๋น ขนาดเฮียนมายังบ่จ๋ำเลยนะ เออ ใจ้ ใจ้ เฮามัน มันบรรลุเถอะนะ มันขี้ลืมอยู่เนี่ยเนาะ ลืมอะ สติมันสมบูรณ์ ต้านเล่ามานี่แม่ก็อย่าลืมนะ เออ นะ เอา มันเป๋นหยัง ปล่อยมันลืมไป เดี๋ยวก็ได้เล่าใหม่ เออ สาธุ ได้เล่าใหม่ คับใคร่คับคานะ เหมือนกับฟังมาแล้วเองอะ โอ้ แต่ฟัง คนดูฟังมานะ แต่เรา ใจ้ ใจ้ ฟังแต่ละต๋นละต๋น มันก็ เออ เออ ฟังซ้ำแหมเนาะ ได้ฟังเรื่องตี้ยังบ่ได้ฟัง ฟังซ้ำเรื่องตี้ฟังมาแล้วเอีย เจ้า เจ้า สาธุ สาธุเจ้าแม่ แม่ไปผ่าต๋ามาได้แก่นอะ อ้าว ได้แก่นนึ่งกะ ได้ต๋าใหม่แหมแก่น ส่งไลน์ ไปหื้อผ่อ ต้านบ่ได้อ่าน อ๋อ เดี๋ยวจะผ่อเด้อ แล้วก็เปิ้นจะนัดไปตรวจวันตี้ 21 นี่แหละ เออ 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 ก๋านยังก๋านเนี่ยเดือน อ๋อ เจ้า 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 ดีละ ยังต๋ามหมอบอกนะ เจ้า เจ้า ถ้าอันเดี๋ยวมันจะเสียไป แต่โทรศัพท์นี่ผมจะรับโทรนะ เปิดหาท่านนี่บ่ได้นี่ โอ้ สาธุเจ้าแม่ ถ้าใผโทรมาก็ฮับแหม ถ้าบ่ได้โทรหาใผนะ บ่เจ้า โทรหาใผ เจ้า เจ้า เพราะว่าบ่อยากใจ๊สายต๋าเยอะ ใจ้ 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 เจ้า เจ้า สาธุค่ะ เจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญปอนแม่ย่านวลยอดคำปัน เจ้า ไหว้สาเจ้า บุญเอาไปฆ่าก็ตึงบ่ต๋ายเนาะ โอ้ บ่ต๋าย จาติสุดท้ายเนาะ ใผเยียะอย่างใดก็บ่ต๋าย น่ะกะ เจ้า ทำบุญมาน่ะกะเนาะ น่ะกะ เจ้า ฝนตกบ่เจ้า ฝนก็ตกลิดปิดป้อนก็อีแม่ แต่เจ้านี่อยู่เจียงใหม่ตกนะ แถวอันบวกข้างสันกำแปงเนี่ย บ้านแม่ก็ตกวัดค่ำ นะ โอ้ เดี๋ยวนี้น่ะ มันใก้ดอย วันเดียวยังตกอยู่นะ มัน ใก้ดอย ดีแล้ว แล้ว มันอยู่ป่ายไม้นี่บ่ได้หรอก สาธุจ้า อย่าขอแหมสาย เจ้า เจริญปอน เอ้า สายนี้มาสองรอบ เจริญปอน เจ้า เอาแม่เพน เจ้า แสงไฟสว่างสาย แสงธรรมะสว่างใจ สว่างสายและแสงไฟ สว่างสายและแสงธรรม เจ้า ฟังแล้วเขียนให้กำลังใจธรรมะหาเด้อ หัวต่างๆ คือกำลังใจมาน้อมเด้อ มาน้อมแข่งฮอกอันมาหา เป๋นหยังอะ ก็แสลบเจ้า แล้วก็อยู่บ้านก็อยู่โรงพยาบาล บ้านละปูนเจ้า โอ้ มีเวลาจะเข้าไปหา เจ้า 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 มีเวลาจะเข้าไปหาเจ้า เจ้า สาธุเจ้า เจ้า เจ้า นั่น แข่งฮักแถมแล้วแม่น้อม แม่เสงี่ยมชัยนาม โป่งเทวีสายสุดท้าย เจริญปอน มัสการเจ้า ท่านอาจารย์ เจ้า ไหน แม่ โทรหา สบายดีก่อเจ้า เจ้า แม่สบายดีเนอะ สบายดี บุญฮักษา อยู่ดีมีสุขนะแม่นะ เจ้า ฝนตกก่อวันนี้ วันนี้ตกอยู่ ต่อเนื่องอยู่เนอะ บ้านโป่งเทวีนี่ตกวันค่ำ วันนี้ โอ้ บ่ ตี้ไหนอะ อ้าว สาธุค่ะ บุญฮักษา โอ้ สาธุเจ้า เป๋นกำลังใจนะเจ้า เจ้า เอ้า ศรัทธาญาติโยมเนอะ เวลาหมด หมดเวลา ขอนำรายการจากลาไปก่อน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง